Bertepatan dengan menjelang ajan subuh, sidin menghembuskan napas terakhir. Dan kelihatan di lidah sidin itu mengucap kalimat tauhid, "La ilaha illallah." Ingatakan pian lah, sambatakan ngaran ulun, Masjid Jaruk dari Martapura. Inggih, inggih, inggih. Menyumbang 5000, minta sambatakan jua. Alhamdulillah, cagar disambatakan jua nama unda di Masjid Martapura. Astagfirullahaladzim. Wih, semangat jua unda mendangar radio. Alhamdulillah, cagar terkenal jua Masjid Jaruk di Martapura. Alhamdulillah, banyak orderan hari ini berkat Guru Haji Abdul Hadi Arsad. Apa dia lah pesanannya adalah pesan umur. Alamat depan Koperasi Darussalam. Wih, mantap lalu. Berangkat. Di pang makam kai ulun, Kai Salim Ma'ruf, itu sebelahnya nini ulun. Alhamdulillah sampai kita lah. Kenapa kada ba anu, Guru? Kada bakubah? Oh, memang anu, dahulu ja abahku pernah handak dikubahi. Inggih. Dua kali ya pang ditiup angin kah, anu, atapnya tuh tarabang. Tarabang, Guru. Inggih. Jadi hanya penjiarah aja nang dinaungi. Penjiarah. Nah, ayo kita masukan. Inggih, inggih. Ya, masuk. Pian aja memimpinakan, Guru lah. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم، عباد الله جئناكم، قصدناكم، طلبناكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم، عباد الله جئناكم، قصدناكم، طلبناكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اجعل فداء لهم من النار، ولهم من النار، ونجاة لهم من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله عليه ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu, pian kada haur kah, Guru? Ah, bujur ini. Ada apa gerang? Pian Inggih, ulun amunnya pian kada haur, handak batakun-takun ya masalah kehidupan ai pian. Oh, ya. Mungkin Tadung banyak jua handak tahu. Ada apa? Ada jawab tuh. Alhamdulillah, bawa sidin ya. Inggih. Anu, Guru, nang mana nang kubur sidin ini, Guru? Ini kubur nih, sebelah sini nang kubur kai ulun, sebelah sana tuh istri sidin, nini ulun. Inggih, jadi sebelah sini, Guru lah. Jadi kai ulun ini ngarannya Kiai Haji Salim Ma'ruf. Inggih. Bini sidin tuh Haji Halimah binti Haji Seman. Inggih. Kalau kai ulun nih urang asli, asalnya kampung, kelahiran Kampung Karamat. Kampung Karamat Baru sebelah sini. Inggih. Bini sidin tuh urang Pakauman Ulu. Oh, inggih. Bilang ke Takulah tah. Nah, inggih. Itu. Oh, orang situ. Inggih, inggih, inggih. Bini sidin. Situ lah. Bulah rumah sini. Inggih. Di parak sini, di depan rumah sini. Jadi, sidin menghabiskan hari-hari sini, sini ya, banyak. Kai ulun ini anak satu-satunya laki-laki daripada datu ulun, Datu Ma'ruf. Inggih. Inggih. Jadi anak seikungannya lakian, seikungannya tunggal. Tunggal, inggih. Berapa berdingsanak? Lima berdingsanak. Balima. Inggih. Inggih. Empat bebinian, sidin lakian sorangan. Inggih. Nah. Inggih. Sidin anak tunggal nih, lakian sorangan. Anak seikungannya laki-laki dari Datu Ma'ruf. Nah, Datu Ma'ruf ini asalnya sidin tuh orang muazin di Masjid Agung Al-Karomah dulu, bahari. Oh, berarti bagus suara sidin dulu lah. Orang lama. Iya, sampai jadi muazin. Muazin dulu. Nggih. Dahulu sidin nah, oleh handak ke anu nah, handak wadah handak jadi bedagang tuh, sekolah, lalu ditangati oleh Datuk Kasful Anwar. Anak ikam ni Ma'ruf ai, artinya nang bernama Haji Salim Ma'ruf nih, Haji Salim, jangan disuruh bedagang. Inggih. Suruh inya mengaji ja lawan aku, ujar Datuk Kasful Anwar. Oh, Datu Kasful jua lah. Makanya sidin Kai Salim ni paling banyak menimba ilmu lawan Guru Kasful Anwar. Inggih. Sepeninggal kai ulun nang di Kampung Melayu, Guru Anang Sya'rani. Guru Anang Sya'rani. Inggih. Kepemimpinan diserahkan kepada sidin Salim Ma'ruf. Berapa tahun sidin sempat memimpin Darussalam, Guru? Mun kada salah sidin tuh kurang lebih 10 tahun. Lawas jua sidin lah. Sama aja lawan kai ulun sebarang tuh kurang lebih 10 tahun jua sidin. Inggih. Ja abah ulun 10 tahunan jua. Kai ulun nih, inggih, bisi anak tujuh orang. Inggih. Empat laki-laki, Tiga perempuan. Kalau sidin meninggalnya, Guru, umur berapa semalam? Amun kada salah kurang lebih 66 tahun sidin, umur sidin. 66 tahun sidin lah. 1979 sidin meninggal. Inggih. Nah, sidin ini dulu pada tahun 1942 kah sidin pernah merantau ke Pontianak. Ke Pontianak, nggih. Itu niatnya bedagang pang sidin ke sana. Inggih. Pontianak bedagang. Tapi urang sana itu tahu sidin ini mulai ahli agama. Inggih. Sampai-sampai Sultan Al-Qadri di sana, inggih, tahu bahwa sidin ini anu, ahli agama, meminta sidin untuk mengajar di Istana Al-Qadri, oh, di Pontianak. Sultannya Pontianak, inggih, yang gitu, Guru lah. Jadi ujar habar sampai wahini ada gambar sidin di sana. Inggih. Istana Al-Qadri itu. Dahulu tuh di Pakauman ni kada ada sekolahan. Inggih. SD jauh. Inggih. Lalu sidin berinisiatif bersama orang-orang kampung di sini untuk mendirikan sebuah madrasah, madrasah ibtidaiyah. Inggih. Namanya sidin ambil ngaran ni Miftah Darussalam. Miftah Darussalam. Miftah Darussalam. Inggih. Ibtidaiyah 6 tahun. Sidin ni juga aktif dalam organisasi ke-NU-an. Inggih, inggih. Jadi sidin pernah menjabat lembaga Ma'arif NU sampai menjadi Rais Syuriah NU cabang Kabupaten Banjar dulu sidin. Jadi aktif. Kalau sifat sidin yang paling menonjol apa, Guru? Nah, sifat sidin tuh nang ulun dalam kisah sidin ini orangnya tegas. Inggih. Ya, dalam melaksanakan tugas sidin. Inggih. Sampai-sampai ada cerita di Darussalam tuh munnya sidin lalu pondokan tuh kada wani tuh pang, bediaman tuh pang. Oh, bapangaruh banar lah. Di sini gin, lamun sidin nah bejalan mulai rumah sidin ke langgar di ilir tuh. Inggih. Munnya ada keranakan di pinggir jalanan, sidin handak ke langgar maghrib nah, bukahan tuh pang keranakan nah. Macam apa sidin, Guru, cara mendidik anak-anak sidin? Dahulu lamun maghrib tuh kada boleh tuh pang anak pelusuran, kada karuan keluyur-keluyur, harus naik ke rumah maghrib, di rumah dah. Dong, aku tadi tekesan banar nah didikan kai sidin tadi lawan anak. Artinya ketika maghrib tah anak-anak sidin berataan tuh sudah di rumah berataan. Amun keranakan wahini nah pina mengetek ini kena, ini tasbih pang handphone. Guru lah. Hari ini kita bersyukur banar nah dimudahkan Tuhan jalannya kita. Artinya jarah ke sana terlaksana, ke sini terlaksana, ditambah pulang ada sidin. Nah, jadi kami, Guru ai, terima kasih banyak lawan pian lah. Nggih, sama-sama. Artinya, kami berkirim salam lawan abah pian. Mudah-mudahan sidin sehat, panjang umur, bisa melaksanakan tugas dengan mudah. Nah, kami handak permisi dulu, Guru lah, lawan pian nah. Belaan. Hei, pakai hand sanitizer dulu. Guru sudah menjaga protokol kesehatan kita pulang. Nah, siapa dingin mulai lah? Wah, ini dia hand sanitizer. Oh, iya. Nah, mun sudah begini, ayo aja nak salaman dulu. Guru, belaan lah, permisi, Guru lah. Sama-sama. Belaan, sama-sama belaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lawas banar mahadang pizza nah. Baik behiburan dulu. Eh, lagu-lagu nih nah. Semongko. Ini lagu-lagu. Mantap. Tarik. Mantap. Asik. Tarik sih, semangka. Hei. Tarik sih. Aye, aye. Hei. Sih, mantap. Semangka. Hei. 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 Koperasi Darussalam. Nah, ini orangnya nah. Baju hirang. Wih, joget-joget. Hei. Eh, Allah. Wah, Lul, apa mau ulun? Eh, maaf, Mang, maaf, Mang. Ikam jua bejoget kada karuan. Parak koperasi Darussalam, joget-joget. Kada boleh kah? Ini parak koperasi Darussalam, nah. Eh, inget nah di baju ha. Pian kah atas nama Acat? Nggih, bujur. Pesan pizza ya lah. Wah, iya banar. Nah, pesan pian. Mantep. Berapa nih? Ada lah, ulun edaran lah. 98.000. Hah? Bujur jua kah? Bujuran, nah, coba pian lihat nah. Sesuai aplikasi, 98.000. Astagfirullahaladzim. Sakan ulun 9.800. 9.800 napa? Ah, iya. Itu harga lempeng 9.800 tuh. Harga pizza 98.000. Pakai apa nih? Kayu dulu nah. Kada kawa ulun. Duitnya kada ada, kayapa ulun. Ulun kada tahu urusan, pokoknya pian harus bayar. Kayapa ulun, kada ada duitnya. Ulun sama kada baduit jua nah. Duit ulun kurang. Unda kada tahu urusan, itu urusan nyawa. Pokoknya nyawa bayar pizza 98.000. Mamang, ulun ni urang jauh, Mang, eh. Jauh kah napa kah, dari langit kah nyawa, pokoknya harus bayar nah. Pesanannya 98.000 nah. Sesuai aplikasi. Ma, eh. Ulun sisa 10.000 lagi bisi duit. Kada kawa, pokoknya bayar 98.000. Unda kada baduit jua. Kaytu ulun bulikakan aja sudah nah. Kada jadi makan ulun. Kada kawa. Kayapa, duitnya kada ada ulun. Kada kawa dibulikakan. Pokoknya pian harus bayar 98.000. Pian ai makan sudah. Kada kawa. Kayapa, ulun kada kawa bayar. Rumah ulun jauh banar. Di mana gerang rumahnya, Mak? Palaraman. Bahambur wahini urang Palaraman di Martapura. Handak baapa gerang nyawa ke sini? Ulun handak sekolah Darussalam. Handak sekolah Darussalam, libur lagi. Iya, ulun handak daftar dulu. Unda kada tahu urusannya sekolah, bayar dulu. Kayapa ulun handak bayar, rumah ulun jauh. Teleponi keluarga nyawa di sana. Suruh kirimi duit sini. Nggih, aja ulun teleponi keluarga ulun. Uh, kenyamanan. Ini lawas kah sudah nyawa di sini, di Martapura? Ada, Bang, sudah 3-4 harian sudah ulun sini. Di mana nyawa guring di Martapura? Balum dapat asrama lagi ulun. Sementara guring di masjid ai lagi ulun. Nyawa jua kah nang handak sekolah Darussalam nih? Kaka ulun menyuruh ulun sekolah di sini. Iya, biasaan banar. Iya banar, melapas anak ayam. Nang kaya sekolahan Darussalam di bengkel aja lagi. Iya pang, mulai semalam kaka ulun kada nelponi ulun lalu nah. Kada nyawa ja nang nasib kaya ini. Bubuhan pojokan tu nah, banyak jua nasib kaya nyawa nih. Iya kah? Kasih telepon nih. Entah, entah, entah. Ini nomornya. Pendek dulu, pian. Nah, pian aja telepon langsung. Hah, mana suaranya kadada? Bah, belum masuk tuh nih. Kasih lagi telepon nih. Nih. Nah, nyambung. يا رسول الله بادر بالإجابة والسرائر تمموا ما Macet nih, Buni. Oh, pulang macet nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pian kakaknya Acat kah? Ya, kakaknya Acat. Ada apa? Ading pian ni nah, kada kawa bayar pizza lawan ulun, pesan di aplikasi. Ikam ni siapa? Hah? Bemamai aja, Pak. Ini Mas Jin Caruk, urang nang cagar terkenal di Martapura. Siapa lah? Mas Jin Caruk? Mana tahu lah nyawa. Coba pian kena dangar radio di Al-Karomah. Ada sebutakan kena. Mas Jin Caruk kah, mesin jahit kah, ndak tahu ulun nyawa. Mana kisahnya lagi nih? Napa gerang? Acat tutang kalau nyawa. Oke. Itu tuh ada sepeda tuh nah, sementara itu ya dulu jaminannya. Wah, ulun bawa sepeda, sepeda buruk nih nih. Biar buruk tapi berharga jua kalau sepeda itu. Wah, di sini di Martapura ini bambur sepeda nang kaya ini. Kada sing payuan ja urang. Ai ja, tenang aja nyawa, unda betanggung jawab jua. Aja gini ja kena lah, ulun simpani nomor ading pian lah. Kalau perlu nomor unda langsung simpan, kada apa-apa jua. Eh, hadang dulu pian. Pian ni nyekolahkan ading pian ke Martapura ni nang kaya melepas ayam. Nah, ya itu nyawa kada perlu tahu. Itu urusan unda nyekolahan ading unda tu. Kada digaduh-gaduhi. Nang kaya Darussalam di bengkel. Nyawa kada usah bemamai, itu urusan unda. Mana Acatnya, mana? Ini Acatnya nah, ading pian nah. Nah. Cat, Cat. Tutang apa nyawa lawannya? Ulun masan pizza lawan ojol. Duitnya kadada. Iya, nyawa ni ham nang kada-kada aja makan pizza. Ulun handak kayapa? Nyawa tuh patuh makan lempeng, kesa makan-makan pizza jua pulang lah. Beh, makan lempeng tuh sama ja lawan pizza. Napa kayapa ulun ni nah di sini nah? Asrama belum dapat lagi, ulun masih guring di masjid. Beh, sementaranya dulu guring di masjid situ. Sementara belum dapat asrama lah. Pian pang kada handak kah datangi ulun ke Martapura? Unda banyak banar lagi jahitan nah. Aja kena handak ke sana jua, ke Martapura jua. Eh, nyawa ingat lah pesan kai semalam. Man jadda wajada. Beuh, pian ni kai-kai terus. Nah, mulu-ulu dua kai. Nyawa, kada ada kai, kada ada nyawa. Nah, itu sudah unda hau nah. Kena basah pulang nah. Kena menjahit lagi nah. Lah, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa jar kakaknya, Mang? Kada diganti sidin jua jar. Kini ja nah. Nomor HP nyawa berapa? Nih, catat nomor ulun. Nih, nomor ulun. 0858666646. Nggih. Pan nang ulun ja. Cat. Aja sudah. Kena nyunda hari-hari nelpon nyawa, bila nyawa bayar. Nggih, ya. Nah. Nggih. Nyatakan. Nyamanan makan pizza kada bayar hutang. Mbak. Udah pengumuman dulu nah. Pengumuman apa pulang? Nah, film kita diupload orang. Logonya dipaculinya. Eh, apa lagi? Kada menghargai lalu lawan kita. Kada beradab lalu. Maksudnya apa, pengumuman apakah itu jakanya sampaikan. Iya, ulah nak ada yang itu. Apa? Bah, logo jangan paculi. Maupload boleh aja, share boleh aja. Tapi kita dihargai, bubuhan kita ni uyuh. Eh, Pak Buyuh. Lagi sudah nah. Ini kita di pelanaman, pian sakti kalau. Nah. Ubahkan ulun kayak pada. Jadi apa ya? Jadi buaya darat. Bungas jua. Dang. Pacul tuh anak tuh. Kun, payakun. Nih. Hah? Diwa. Hah? Tolong, Bang. Napa tolong? Bang, hah? Tolong. Tolong apa? Orang kan ulun pulang jadi manusia. Nang ujuh handak jadi buaya, itu Bang dah. Nih. Handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, batu like, amun handak mengomen, serah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.